Mak axel? Mak axel? Ah, buen día, chula. Buenas tardes. Buenas tardes. Ay, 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 chulo hin. Ay, chulo hin. Chulo, ay, chulo. Ay, chulo, chulo, ay, chulo. Ay, ay, wet bien. Ay, chulado hin. Ay. Tzet ka chi yala'? Tzet wet. Ay, varias. Ay, varias, ay, digo. Chula. Ma.